Gut dengen me empo eta na ta ngaso, wa na ta cucu, ine watarona, one me keluarga mese, misal beo da, syukur haju umpama. Iyo. Dengen. Aya cewen ite mori. Ho ngan kolong bako kedami, tura bako kenai. Gurut ta ngasanga pujut mu'u ite mori. Saka cangkem bau pacu. Ho ngan kolong bako. Ai dami du pelipur ne leso ho gut pande acar na o ba se gulu. De de ngasang Tul agu Alu. Gurut ma tegi kali uwa gula, bok leso jari tai dia dia. Porong mose koe dise mori agu me empo itu. Teing koe le me ngasanga depal senang de bele mose dise. Neka koe ronggo do'ong sise, one kawe salang handa nang bara bengko weki. Neka ya KPWS. Porong me lakos ne hu palong, ine kawe ne hu pale. Hitu cara kaing agu idik one manuk ke pande acar na wa se Hutul agu Alu. Tombo kole ceto tartomo ne manuk bako. Poronga ai nggerce paran na dise haju, nggersina paran sanga. Dise watu. Dise bihot watu. Poronga ole pande nai anggit. Pande tuka cama. Neka tuka dio kole. Neka koas ne kota yang kawas, neka nai ramang bali, neka ya tuka ramang sua. Raon ya ajo. Raon ha ajo mose kole, cawi ni hua. Bokok ne hu nol. Uwa ne hua luca, mengga ne hu regang, kowel ne hu to'i. Gitu. Porong kimpur neho kiwung, cimang neho rimang, rimang tuak rana. Porong mose dise kali wake celer ngger wa, saung bembang ngger eta. Wiko le ulu kali, jengok lau wai. Cirang neho rimang. Cimang neho rimang, rimang tuak rana. Itu wujud one ya tegi. Intia. Porong neka manga sise ngasanga tewi weki. Neka manga sise ngasanga kotok longo. Neka manga ngasanga mejeng hese, ngonde holes, pedeng benel, wece lengge. Tadu le raung, gitu. Neka manga ngasang nggo sise rucuk ke guringa. Porong mbolek loke, baca tara. Nese deke ke lembak ranga. Itu tombo none ya. Nah, porong jilatan ta iyo. Isi cua. Porong ne kawe dise kali kete api, tela galang. Kembu sua. Kembus wae lebo, kalako wara cipo. Poronga paeng seda wase ita satamila. Porong ne kemata naang, ne kaya bambo cakong. Neka condas potang, tarang segala. Tekal benda kali pating dan. Porong tegi kali uwa gula, bok lesos. Langkas haeng ntala reng gula. Hidup tegi. Latan ta wetu kanak bara dise. Poronga tegi beka agu buar. Tegi ngasang borek cala bocel, ta'i cala wa'i. Porong ne hulaing sili tacik, kentalai tabang. Tegi. Lor ngerolo. Lor ngerolo cingger sili. Sili-sili cingkur, sili-sili lisi. Pepiang wela, pepiang engkang. Tolo cakal. Gitu. Na'a wawan, wawan na'a. Itu koe, itu no itu apa? Iyo, ke daku hae. Aya, yo. Poli bo redang te suan bo, one mai dedek wene lu hio. Yo. Rojok tombo kudu ta dedek wene lu, kudu ta lonton na ca bongko, anak so mongko. One mai apa ngasang, bantang weta nara ko apa istilahnya. Yo, yo, gitu. Bener. Jadi ya, beli mai redang te suan itu ga, aya redang te turun cembol gitu, redang te telun ga. Apa ngasang wagal ko apa ngasang. Yo, wagal. Kole tombo kole hitu. Cok kita sa go'et urutan apa semua wagal itu ga. Yo. Agua nang turun cembol turun tiga sampai ya poli kita ata ca mongko ga. Gitu. Itu yo. Ko ya pikiran. Terima kasih ya, ase, dulu. Iyo, ase. Jadi ya, one redang te telun ho dite ga. Gurut letin ngasanga paca ranga, weli wekin ngasanga anak ine wai. Nggitu kole ngasang anak ata rona, one mai sua keluarga mese ho'o. Ya. Khusus de boen ga. Ya. Gurut ta leti ngasang selek kope pase sapun hia da se kaen. Ema da winga gu raita gu embe, winga gu dadi. Bawa hau dega poli selek kope lami pase sapu. Hanu kole gurut letin di seki sadi tingong anak rona. Nde mana hanu hote dite. Ise dega, hitu de ngasang gut leti weki, weli weki maga paca ranga. Ho'o de ardang ketiga. One mai hitu te tema cabanan kole, kurut diskusi kole sebelum hari pasang tanggal, tura wulang. Ngong ga gurut tegi ilur, ngasanga weang gerak kawang cinggaring de ndema. Ndema le ata buat. Nah, de woe mat anak ata rona, kamping ase kaen, gut ngo tegi, tiba tombo, tegi robo tuak sinan tegi. Pasang tanggal, tura wulang. Pande ngasang cikat kina wagal kaba. Ngon te wi tuako, te walin ya ga tiba dihan, tanggi te nai, tujun pucu. Wali gua ngasang sama ase kae, pihak anak ite tataronan ga. Kudut tanggal hania, wulang hania. Itu ca. Te suan, ba dite ata nganceng, husur kawe haeng, husur dumpu. Hamar manga. Co ya tegi nai ngalis tukang ngga da ndema. Bisa kita tegi ke ungap na rewang dise. Jadi ya nggitu dite ga. Mai ya one kat one ngo baru adi apa gitu, tukar pikiran dise ga. Gurut pasang tanggal, tura wulang. Selalu manga ya tukar pikiran. Yo. Oh. Daerah tak ke sekolah. Bobolon na sebelum, sebelum hari acara, hari selalu, mesi. Oh. Selalu harus istilah, selalu koordinasi ke cote era tak ke di dalam sekolah. Oh, manga hitu. Manga diskusi ke dah. Amin apa? Lengas. Iya, lengas itu. Manga lengas. Manga lengas. Manga lengas, sebelum benar. Malong tua lava do, kita jadi tenal atur mulai titik, manga takin, lengas. Iya, apa? Batu peit. Peit, eh? Batu peit. Ceci ku apa, Mas? Batu leci. Leci, batu leci. Batu leci. Peit, batu leci hitu, lengas hitu. Gitu, apa itu? Peit. Mau tukar pikiran. Ai guru tengah cengang, kita nggon ga. Neka pau latur kas kona. Neka nggesil watu peit. Neka pau latur. Neka pau neho latur ga, neka kuas neho kota, behas neho kena. Jadi itu tara mangan istilah hitu. Iyo, jadi boto pau neho watu latur ga, behas neho kena, kuas neho kota. Kuas neho kota. Agu apa, nggesil apa, nggesil, pameng nggesil watu peit. Pau neka nggesil watu peit. Jadi ya, itu tara nggo'o kame di'a kita du salang. Yo, lengas hitu. Eme neho cikat haju kole, maka kita leda. Leda? Leda. Sehingga enak ngon kope ko cola. Keren nih, Manggarai hoo. Hang tau Manggarai hoo. Cola nggitu. Mede nggitu mau deh, hanya kurang gua beli teh. Ubal so'o. Pintar tuh masuk. Atau masuk. Itu tara nggo'o untuk di. Cau tuh. Pancasila yo danong. Nah, terus lu kalau terus lite, tega lengas hitu bo ga. Oh, itu. Tombo nde ma situ ga, jadi ya, nggo'o tae dise, ata ya ngalis, agu nganceng lambung baru de jong beo me, pande ya, pulo galo hitu. One ya, tanggal hitu, bulang hitu. Itu pastin ga misal bulang alo. Tanggal 15 bulang alo. Ntaung hitu. Poli hitu, tuak kole lami tegi unga perwang dise, pisa keta gede mea. Te kuren nggo'o ata guru ta, ta agi tu nenai, aram ati sampe le hitu. Ba dami koe ngasang wan agu etan. Neka keta benang lema dite, neka pungkut mu'u. Tura waktu kan sokong hitu keta, lobo tuak keta lami. Neka benang lema. Neka benang lema, neka pungkut mu'u. Tura. Tura ke bakok tuka dite, ngalis bakok nai. Kamping ami anak. Kudut nganceng koe haeng lami. Ko ami kole wali, ase kae dite kesa. Kudut nganceng kamar manga koe. Husur dumpu. Jadi ya, hitu tegi dami, ho tuak. Tombo lise ase ga, jadi nggo'o anak. Tombo se kesa. Ai hios pun saya putus dite, mai banaring lembaki. Jadi tombo pertu pe'ang agu bone, pecing de beta bancang wa. Ata mesen keta co'o, wie we'e dite mai olo ko co'o sata ngo one gereja. Ko ta olo di gereja kaut wagal ho'o. Musi mai dugu niat te kimbus wai lebo remang, ngasang apa? Bombong kampas. Bombong kampas lebo tau. Ot dugu hitu itai po ngasang duri dara wai ponggo. Maja itu tara nggo'on. Tamal di nggo'o lite. Cala nganceng sampe nitu nuk dami get dami anak. Temba tombo kat kali te neka benang lema pungkut mu'u. Oh, mane hitu we'e data mai kempeng ngo one kawing ngo one gereja, ata tu'an hu diang wien. Tama dika toing lite. Co'o keta nuhur wenga dite wuat ami, kudut walin lau. Nggo'o anak. Ai toe pande rame. Ngo one gereja, kole gereja, oh, pande kaut hitu 100 juta. Ai nuk te ata pake, ata apa, pake musik, pande kema, kot pake gedung, terop. Poli hitu ga co japi rame kawing, cande ela. Ola ne sen 100 hitu taung lami. Weli ela can lami ande emas ga gula ta iron japi. Nah, japi iwo ne mesen 100. Itu tara nggo'on, aram toe kole pasta, ya, nah. 100 bagian bumbu hitu. Sedangkan tombo keta re kali sak penumpang ngo dite ga. Oh, 100 jutan kole. Suan wase wunut, liman wase waso. Maksud wase wunut. Wase wunut ho'o, ase ga sua kaba. Ai tu les nimpung wase wason kaba reto danong. Toe ma nilon di danong. Jadi pake wase wunut no me tuak yo. Pote yo. Pote yo. Poli kanak ke pote. Nah, itu talin kaba. Suan de wase wunut. Wase waso ge. Wase waso. Kong bayar manu ge. Jarang, jarang. Jarang kali. Jarang. Jarang apa sih? Eme le mbau tenos, go'et da. Ngong musis, weki da. Ganti apa da. Itu jarang, jarang. Talir dik ba. Nah. Jadi ot nggo'o ga, eme lima wase waso 500. Ko tali da, lima wase waso. Wasen. Lau mbau haju weki. Oh. Nggitu kole ya wase wunut. Ko tali da 200, 400. Jadi 1 juta ke tali do. Tetep ma badung kar kaba. Nggitu. Ah, one mai bantang, hang bantang ga, lorong tau odos. Hang taur bantang. Hang taur bantang, bantang, lorong taur odos. Lorong taur odos, hang taur bantang ga. Matin ke tombo ho'o, matan tombo ho'o ga. Jadi toe ma gut bekal kako le. Jadi ba can wase wunut. Toe gut, talin kaut hitu ga. Muat keta menggo one oto. Dua adak ka cemol. Bamun can wase wunut, o can olon wase waso. Jarang ko jarang japi. Tapi manga kole ganti adat na menggo'o. Jarang bane japi. Tadi manga apa? Yo, ganti wulun. Nah, bona iba japi cinte, tapi ho'o wulu ganti sebagai japi jadi jarang. Oh. Ho'o. Bahan kudu di'a. Ho'o apa na wulun. Wulun kat itu. Ganti kole wulu japi asli ga ngone seng 200. Airan tangga kabur air ra te ho'on lite baba mete. Gurta cau gendeng. Gurta cau gendeng. Mandeng ko apa, gurta makeng. Makeng na tombo itu. Hitu ngasang gurta anggi tu ne na itu jene pucu. Gurta apa ngasang mutu ne pucu. Ko we ne robe. Moe ngo ne robe. Nggitu maksud. Luar biasa. Tombo ho bo ga, go'et coba, go'et du apa hio, wagal hio bo ga itu. Atau go'et du apa hio, lengas hio, du diskusi hio. Iya, hitu kira karena main mea apa ho'o ga, ada diskusi lengas hio ga. Hitu kira kata kunci, kata-kata kira, kata-kata du bale apa? Du hari H. Ai ta stor kat harga ta mese na manga watu pikir, lengas hio. Lengas ho penting. Ter ta koe sekolah ho. Cai ge ti, cai ga one leso, bali, ai walo bali je. Memang hitu enga, ba. Lah, serat. Welu kole du itu, kole sebelum pung tu. Atoe ga. Oh, poli. Oh, lo kali ga, tema pande bangun. Lu nari lembak hi. Lu nari lembak kali itu, hitu pu'ung. Toe ku ta bae taung lah. Toe ngance ne luko ne tite di wagal hitu ga. Te puli anak wara buat tukan. Oh, iya. Coba mikir gua cak kole ke mantar ne rong agu ite. Paling kali hitu ga itu, ho, udah jelas nih. Nikah adat nggitu. Itu istilah gaya apa sih di mai ga? Manga de sa soro pontong golo. Cala manga koe go'et khusus koe du cai one wagal, so wagal itu bukti ke. Iya, jadi yang goa itu. Itu tak perlu bahan kau lah. Iyo, du cai. Nungku gelut lah sekai. Tetap nggo'o lise hitu ge. Ris kole. Iya. Cara dion ris na, kalimat ris. Dion ha. Jadi yang goa hitu na. Ris dia puncak. Tongka ketogi. Puncak wagal. Iyo, anu. Ris tongka. Iyo, ris tongka. Te manga bendana. Ko, oh, tuak di horma gi. Tuak di horma. Ah, itu. Ai ardang pertama, ardang te suan bo ge. Te manga nggitu na. Te manga tuak dise ris one, ris biasa dise. Ris biasa. Oh, bo ge one wagal ga? Tuak dise ris. Oh, ayo lonto apa ketegi. Puncak resmi. Puncak. Bo du apa hio, kempu hio. Naring lembak. Naring lembak. Oh, maka tuak dise ris one mai. Oh. Atau tuan kali bo du baro salah. Du baro salah tu, sama nu lengas kir situ. Tuak kole bo apa gitu? Tuak kole wagal hio. Jadi hasil ne mai apa one pisa ga, one mai lengas hio bo. Oh. Ngono diskusi sebelum hari H. Dan lengas hitu nggo'o, ami ya ma, me mai de kami. Toe de gurta apa kami de. Mbakang keta nggo'o kami ga, rega le sak penong pa'ang. Nah, jadi ami tama, jadi ya memang tae danong hitu umber. Umber, muncul umber. Umber ho, neka ngong na te manga gurut ma curu le pa'ang. Oh. Misi loce le pa'ang. Jadi ya, mai ketemu musi mai ngaung, apa sih? Ya, jadi ami mbelos lebo radi ngaung. Bencai. Mbelos lebo, radi ngaung. Radi ngaung. Nah, radi ngaung mbelos lebo. Bencai sinang amang ce dapur nggitu. Tapi meri kali sak penong pa'ang. Berarti curu keta? Berarti ya, pa banggong dite ga. Oh, tolos gong. Tolos gong. Bau loce ba pa'ang. Oh. Itu tuak curu. Tuak curu dise. Jadi itu lontok atau apa? Yo. Tapi ho'o ga nai pakin kin hitu, eme gut pande ya rang, rang, na pande boe na lu hitu, tiba. Ayam pote pande nitu, tetap ma cako kin sai one mbaru mese. Co menggo teke, maksud co go'e te menggo pake hitu pa, pake, pake cuma Apa? Curu. Curu kita pa. Go'et hitu anak ga iset bagi peltongka. Nia wisi loce, ne pa'ang. One ya sebelum masuk ke mbaru. Itu masa tetas kintal hio. Oh, tetas kintal. Itu ke one beo bone lah. Jadi one pa'ang hitu ga jadi. Lontok itu gi. Tuak ga, pake robo. Bor kira-kira jarak pisa meter no mbaru hitu. Mbaru lontok itu. Eme itu pun nuhu di toga, curu abo lea mai cenara, berarti abo apa wisi loce curu. Abo mbaru misi, Gus. Oh, sekitar 50 meter. 50 meter dari mbaru lontok itu. Itu wisi loce curu. Tuak rongko. Nah, coba nusmu dise. Coba, coba, gue enggak, gue cai du hitu te ga wisi lonto wasi se. Yo, anak hitut ke bo ga. Yo. Hitut ri, hitut bo ga. Hitut ke bo ga. Poli ya bantang sol, poli bae. Poli bae. Hitut bo ga, mete poli reke, poli bae. Ame ata te di reke ga. Ame te mapan ga, te nggo ga, hitut bo ga. Co itu biasa. Ite. Leso menu leso. Oh, ame te di manga ya bantang. Te di bae musi olon. Tapi poli bae ga. Hitut ke bo ga. Artinya pas itan tanggal ke. Tura bulan ke. Sehingga hitut ke bo ga. Yo, yo, anak. Jadi ya, ami cepa anga mi mas, amang. Jadi curu ite. Ho'o tuak masa leso ite, bu. Ara ma keta boin wae bajang, lolong wae roho tene salah. Ole, ho'o tuak masa leso. Ho'o nusmu. Nggitu kau. Nusmu, ngo rongko. Ngo rongko, nusmu. Ho'o masa leso. Wae, ya, meu gurta lami emas ga, waeng wake, worang tonas. Oh, hitu ngon tuak ko. Tuak ko. Jadi waeng wake ga. Waeng wake meu anak, worang tonas. Boto rang wake. Bonga rantang ma melo saung, rango. Neka cenggol melo, neka paol dango. Neka cenggol. Cenggol melo, paol dango. Paol. Paol, paol dango. Ho'o wae, ut worang tonas ne. Coba kalimat satu kesatuan teke, coba daman dia caro gitu ya, satu paket ya kalimat situ, bu. Yo, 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 anak. Jadi ya, lobo tuak lami emas ina. Nah, ho'o tuak masa leso di ite. Porong ite lami lobo tuak lami sinan kaing agu idi. Nah, rahi agu tegi dami bali ga porong. Neka ya manga kole inung wae bajang, lolong wae roho me, bu. Ho'o lami gurta poto, cebong tenggelong. Nah. Sumak, sumak ta pande uwa. Nah, ho'o tuak le. Waeng wake meu anak. Worang tonas. Uwa gula bok leso. Neka reng wake, neka melo saung. Meu neka paol dango, neka cenggol melo. Paol ko pangol, paol, paol. Neka paol dango. Porong me kawe me tanak mese ngapan, ne hupali. Eme lako porong nu palong. Tito ngata ko. Nah, pinga sina, sing kue tegi kam pinga more ngara. Ho'o tuak, selesai. Wih, itu luar biasa ini. Paling dia gitu. Yo. Paling dia. Nuhu damiana. Ma, co bombong keta damia. Nu wela loko nai dami. Rangkang nu wela lada. Nuhu joeng tu ka koe ga, nuhu tendeng tu ka misi. Tiba ami di te bo curu cepang tuak masa leso. Hola mia inung numa, tiba. Toe ma cia lagu celan. Jadi ya, rewe ngapan tong, ai lau wowang tong. Lau beo mese, mbaru bate curu. Pisa kat notan hiat saulu di dite kali ya, pisa raja ada badis. Tuak ka bir, pisa ada krat. Kosong. Langsung leleng itu sapar ko. Ate rekeng kat. Enak naik ke catat kas. Tapi keta cawa lu ni ga. Te mau banan ko tia de, cau luni. Lupia. Oh. Lasing nia hia posisi. Banan ko leo. Ah, kiri ya. Ki, apa? Leo, leo. Leo, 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 ya. Gitu. One leo hia. One leo hia posisi. Itu apa nih posisi ya? Ai kurut ya, ya. Holes nggak, holes Ya, mi hitu. Holes leo ko holes sevanang, lasing. Ah, bos benar kali hitu ga, tergantung ga. Oh, nia geal, nia geal, nia geal ko tongka. Wah, dia, eh. Itu. Ya, harus apa itu kita. Lu tuh lo, lu tuh lo, ngance, ngance, ya. Oh, nia kat mana ini? Kita ga. Holes gitu cara hiatun. Iyo. Sabun gitu bap. Oh. Ada ya, mia seng paman. Jadi musi mai hia. Musi mai hia, musi mai itu nih di jubir, boe. Lah sih eme lonto-lonto nggitu ga, ata raes tongka ho ga, ata pisan. Ata raes tongka ho ga, ca tongka apa, pembantu. Oh. Tongka pembantu, ata capat, supu mai te kiri atau kanan hia lonton. Sangkan bendahara ho musi mai. Makanya cuma intinya balik mai ikut manga ase kae ku data. Manga ata cau luni hia, cupu mai hanang hitu bo ga. Agu, dengan kostum adat tuh pakai jas. Sesek sapu. Sesek sapu gitu. Gitu ya, Pak. Jadi itu, hitu nih. Oh, itu jadi cai one mbaru londang gitu. Londang cai. Tapi oh, tapi one lonto. Bolos bo apa sih, oh? Askai suta curu ya, Bu? Curu. Koto dang sih, Bu? Atau ya lah, kot sama kan, te mala ne nggo ketan apa. Jadi ya, kan manga sa bagi beki. Oh. Ata one mbaru dah saya, tugas deh. Oh, gereng ki data. Ngance kole nggo sih, toe lako guite sih. Kayak one mbaru ndei sih. Teing meka kita di polok, one mbaru apa ga. Agu manga ta ris nih saya, ata tua ya. Pukang, jadi hia tongka ho curu bo kae ga. Dion hitu. Dion kin ata kota, tongka apa, ri tongka, sana bermun. Ata bagi hia paling tongka utama. Tongka utama. Tongka ho bukan, tongka ya. Ata ya bawahan diha. Oh, gitu. Jadi ya nggitu. Toe ngance lele ya, oh. Ata dion mi nggitu le. Ator mi lise nggo hau tongka le curu. Lonto kin bo tongka ya mu curu po, kota puncak po. Maksudnya bo nih hia, toe pentana bo hia. Ata di loko lonto kin ho to ne istana ho. Tongka utama ho. Oh, di tugas kraeng hio bo ga, hio ta curu bo ga, selesai diha ga? Eh, po selesai diha bo ga. Oh, nergiti. Lako tang. Tapi oh, itu one mbaru puket ho. Oh, te mai, ce mai. Mbaru puket ngasang. Mbaru puket. Puket. Ai ini tuh pia tujuan dite. Itu lempung itu. Mbaru puket ngasang. Lonto torok tang lawan. Lonto torok ngasang, loce neki ranga manga. Begitu ga lonto tang ite ga. Itu langsung apa ga, teing ndei bo, ame do ban beki ga. Lani olo di lise tuak ris. Ris. Pertama itu kin daman tuak. Ta ris. Anak lobo tuak di dalam isinan loreng. Tondong tombo maloko njaong. Ai toe patu tagu kop, ame toe manga wali mea. Cau dami, nggitu. Tara nggo'on ho'o wali me dami. Ngasan tura bako tukang ades bako nai gu tondong bo lo'o maloko njaong. Anak, hitut gu bo ga. Hitut gu bo ga. Nggitu. Jadi mai wali lise ga. Iyo. Olah ngolen tuak di. Toe di. Iyo. Ho te suan kole anak ho tuak lami. Emas. Aya, imea ne hua nggo'o tong lonto te perpensel. Tanggo'on wali gai gurta, diaku ya, liup lipur lite, weku wa'i, loce neki. Ole ite, mese wengke ntong. Nitu tong sondong manga karong lise ya. Mese wengke, Mese wengke tong. Lutur lewe. Lutur lewe, loce ndajar, loce ndajar, mese wengke. Mese wengke. Heng sondong nolo tong. Gitu. Jadi manga tuing dei tong gu caca kope ya. Tuing dei dise ba. Tuak kole hitu tong. Tara nggo'on a, jadi ho'o tuak lami. Antang nggo'o tong lonto dite perpensel. Jadi ya, ho tuak, mai tiba ne se ga, tongka peang mai. Iyo, ma, kapu te pa'u lami, nur wan dite, pola te goma. Tara nggo'on wali ma. Jadi ya, hola mi tiba na tuak, ho apan, langsung tiba seng sise. Agu lop tuak hitu kin kole tuak. Tema kole nggo ga ya, pa'u welu atau Pamre, tema. Kole ai polis. Poli one apa hio? Poli dua. Naring lembak. Lembak atau kempu. Kempu, hio. Kempu nggitu. Itu, teti kopi sia si mai ka kue kan. Inung, poli inung ka teti kole de tuak. Sia poli teti gelas. Tenggo anak. Lobo tuak la mesin ai gu ta. Loce lewe ta, mese wengke. Jadi gu toing dei me caca sele, teong kope. Muntasan ni, oh. Manga karong ata kue, baru ita gitu. Ita di bawah ata kere barabata, penting-penting kali itu. Tongka ya apa ho ga. One mai. Peang mai ga. Peang mai. Berhadapan agu tongka ise one mai. Tongka ya wakil agu tongka utama, cau luni agu ata tulis. Itu. Jadi itu ga pande hambie ise one sondong pande hambie ni. Poli keta ge de hambie. Poli taung keta hambie. Poli taung hambie ga hitu ge de tombo adat ho. Oh, hitu puncak. Iyo, itu hiot nggo bo ga ya. Toe de tombo kole 100 hiot nggo bo kole gereja ta koe. Rame keta pe ge bo peang kema resepsi ga. Jadi, cok kalimat hitu kut a nafas hitu. Ah, cok kalimat. Cok keta kira goen liha. One mai itu. Kut ara tanga le wal tombo. Poli diskusi pe. Poli diskusi ya bisa leso bolon bu ge. Eh, nggak cok dia kut a rongket na nafas to itu. Cok sekolah itu. Nggo'o wali anak ga ya bo gu dor tombo dite tombo. Jadi ata koe so'o dite, ole lo tuak laku sinan loreng. Ai kole gereja ata koe so'o bo. Pande kole rame de ce natas labar. Dia wa lonto telo natas, neki ca, neki ca, tara nggo'on wali anak. Jadi ya toe ma dong dungket bu ge. Wea nggerak wancing nggaring. Bolo tung de sempo de ya. Dite wali kali ya cop gu ta pecing leba eta wancang wa. Leba eta wancang wa. Pecing ngasang leba eta wancang wa. Ciko musi para olo. Mapak len mapak lau. Jadi ya pecing la ceki de wura. Tara nggo'on wali. Pande ngasang leti da ise sua ne reha dite. Wote seming. Koa gami. Gut leti sise ngasang jaji sa'i weli wekin henu. Ngasang pase sapu sile kope na koa gami lite anak seme. Itu tara nggo'on wali ga. Ite. Jadi ya apa kasut poli tombo lete hota. Agu apa de. Wase pongo ko kandi na'an. Navas itu bisa 100 sio. Hitu lia mua pu'u ngapa gitu. Tegi 100 sio. Jadi tara nggo'on wali. Nuk dise kalau boleh 60 rupiah nuk dami. Tapi bermain kole empat puluh. Itu kita mau lomes kole. Lomes kole. Tema ciang tama. Itu wale da tongka pemain. Tema ciala ya. Hitu mi ngasang pande uwa gu langkas. Tema kempa la mia ngasang anak dite. Dopon wale karena lombo ne ami apa. Lobo keta ya deng pempet de kokeo. Deng pempet de kokeo. Naya sempet dami tuka huhel. Nu keta tuki ke de kami ga sengkeng cium lutu. Tu sewa kemcang ke ni. Tara nggo'on wali ma. Rewan dite hitu masang tegi uwa gu langkas. Jadi ya ho hitu kat seng sebat 60 liter. Rekeng rekeng. Rekeng sih. Pisar 60. Nggo'o wali anak ga jadi ya tema tombo kole. Jadi ya agu apa hitu isi medan keta wela gendeng. Wela gendeng. Oh. Jadi ya nuk kole meu lecak-lecak situ dia. Lecak-lecak. Lecak. Laki nara pecing nara do. Aya lima ra lecak situ liku. Jadi ya lecak ho'o ga ca lipa da anak rona asal da inang da koa apa ho anak dite. Berupa ya lipa lise tapi ngasang na jarang. Apa jarang wali na lipa da anak rona. Lipa te suan ho ga lipa ya oke ya ceki. Eme ceki ya hang rutung henu agu ise dano. Cai te ceki rutung de terona. Jadi ya hang de liha rutung cai na terona kilo dite. Jadi ya hang liha rutung neka hang kula. Sementara ise ne kilo rutung hang kula te hang rutung. Itu. Nah, hitu mula manga lipa hitu, lipa oke ceki. Oh, lipa oke ceki hitu langsung. Ah, itu awan wela gendeng apa tiwit apa tipa mai musi mai hio. Sampai ce ya lutur. Ah, manga kaitan itu buat anak one wa du apa tombo ra ti nggo wali anak ga jadi ya mai kat le mai ya paang seming sampai ya ce lutur. Ce lutur. Ah, mai le mai paang sampai sili ulu, mai sili ulu sampai ce lutur. Pande 100 juta hio. Oh, hitu lia kali. Iyo, kali nggon ga analisa apa? Cair one seng 100 juta hitu bao. Ni tahu ko. Ni tu olon kat kali ya ngajin tapi toe. Toe, harus apa pempisi keta. Harus lincir keta. Lincir keta. Keta cokut pecing bae lah. Peang main min seng 100 kole situ. Jadi ya hitu boleh selipa lecak na corona. Lipa oke ceki, lipa ya baro nau. Hitu baro nau, bahwa aya tunggu ruko tata, mabuk aja, can lipa kole hitu. Oh, bahwa baro nau. Poli hitu ka, selek apa. Baru lipa ya peher pecing beo. Lipa de tang wae. Lima, lipa so. Lima. Jadi lecak bo ga. Poli itu ga pecing letang wae. Pecing beo, lipa letang wae pecing beo, anca ca gitu ga. Lipa ya pecing nara do. Ai bo manang laki nara do, sampe sida. Nara do. Pokok lima ada. Lima lipa. Ya, lipa. Lipa ya du hitu dah ka data di teh itu. Ayo. Lipa ko ga nu dianggulan di. Nami ngapa ga? Mentera. Hitu apa? Toe le gula. Le gula. Nganceng kole lebih. Vela, vela apa? Vela apa bukan? Vela gendeng, vela gendeng. Vela gendeng ko vela hendeng? Vela gendeng. Gendeng. Gendeng, ya, gendeng. Ayo, cako pontong golop si le mai dia. Mengem kafe sen di sampe pisan di tatong si karong molas bana. Pas selesai, selesai sebuah ya, tumbuh itu apa, seng siwu? Faro seng. Warga, pul selesai kan? Kandina arga. Nah, teme kandina, hitu kali sini me le gula hitu. Gula. Katakanlah 3 jutaan siap. Oh. Tapi poli ya informasi me lise Silvi hitu le bo, ata perlu di siap dia nih, gitu. Toe, secara otomatis de bae. Secara otomatis bae. Lah, anak wina. Yup, te di se toe done seng 100 te. Balik lerus mana ke rumah. Oh, ise dia. Bahkan di ise dia, seng me di. Manga ba piring calusi ni sedang. Jadi apa pas bendar di sini? Hitup di sedang anak rona ma ba piring calusi. Senduk. Poli hitu gaya. Kope. Kope, paki poti. Itu dah aku naho. Pajung. Payung, pajung. Pajung ho'o ga guru ta tadu leso ko lang so. Poli itu gaya tua ke wayang wake orang tonas. Itu lima. Lima. Selalu lima siapa so? Lima. Apa dasar tara selalu lima Manggarai ho? Ai. Am itu dasar Pancasila ho'o. Am itu dasar. Aya lima itu. Lima tahun. Lampek lima. Iyo. Locene, locene itu lampek lima. One lipa sio kole bo lima kole situ. Iyo. Bendara, one anak rona kole situ bo lima kole. Iyo. Wih, luar biasa. Itu. Am dasar Pancasila lima. Jadi poli itu ge anak daku. Jadi itu polin belen manuk itu gaya. Cala perlu tombokin go'et apana manuk. mea, go'e coba ngajin go'et apa mea. Contoh bo, contoh, contoh. Hitu bogi jadi ya. Olo apa? Olo manuk di ko? Dua le gula itu. Bakok, pa. Manuk bakok. Hitu olo cir pe. Benda sio. Olo apa sih, pontong golo, cako renggas sih, mai sih. Jam pisa lah sih. Jam 8 lah. Jam 8. Copas dah gut jumik le jam 9, 10. Poli jumik. Poli jumik di acara itu. Toe, olo poli acara itu. Oh, acara itu poli jumik. Lagu Sayonara, Awear. Itu cemolain tonga pande helang ga. Lontok, liu penggemar. Itu, ho'o mana pelong bakok. Olo manuk di. Te lalong bakok ko me poli taung ce'e di se lonton itu. Liong hitu ta, kuta turan manuk bakok gitu. Ata liong hitu, ata tukang turan. Toe, hitu kabe seni seni mai ga selalu siap itu hitu seng kole di. Seng bepeang mesut so ga ya. Oh, liong kole hitu gi. Ata des sebenarnya. Cor, cor ya tuh. Anak, tertongkan mai, jadi ya, ai hop guru ta leting tai ditong. Guru ta mboku lobo ga ujung pu'u. Mboku. Mboku, ujung ge pu'u, mboku lobo. Tara nggon wanang. Ami mas geta. Botu akam ge. Wela sensu sai. Pau latur. Ngom pau latur ge lodang iis. Oh, Pak. Wako kebu. Dopon wale anak kami ho ga, lema merak kami ho ga. Wiwir wat, cangkem pat. Jage, jadi jage kami guna cangkem. Gipi guna wiwir. Papar penongrang. Papar penongrang. Tara nggo me ata pelas lema mulu itu iti anak. Gitu. Codo dia. Kali ngenggo gitu kan. Wale dia sini mai. Konem bae anak, tapi ata tinggi seng ya. Mai wale di sini mai. Nuhu ita dite itu. Reweng dami itu ita dite itu jadi ya. Hoa, reweng itu. Kudut wiwir mipis lema pelas. Nah, itu ite. Nah, itu olon dia ga. Oh. Tombok lah urata tadi antong itu bahasa anak. Jadi ya, itu yang ditete itu gue itu nih manuk. Oh, intinya apa? Jadi ya, pande manuk ke wagal kole ho, asik lah. Jadi ya, ini o tite, mbaru gendang ata ya, betul-betul, apa ngasang sondong de gendang. One gendang bone. One bila gendang radio. Jadi konem tene gendang panden. Oh, gitu. One mbaru derung puket. Oh, puket, ha. Jadi asal warga gendang betul, benar. Nganci tangkurti. Oh. Landing eme nggo'o ga ya one sondong. Tombo tudak biasa kan. One uma, uma dua ciup. Eh, Pak, one ya uma dua. Ya, kala seka, iya, nula pumpar. Pe dengan cia, apa itu, tangkurti. Tapi me one narang kita bion ga ya. Maka kole nggo'o bion me wagal ga, pande mbaru gendang saat duhatan. Iya, acara puket itu. Iyo, tegi tesi kole liat bersangkutan. Aku sekeluarga gendang gitu, lupa di mekang. Ai bop duma ba hotel tu ga, ba di ruha ne mbaru gendang. Tapi kadang ho ga, ba di ruha saung longan ya, mbaru deru. Jadi hitu ata perlu pikir na, neka ya sangget pande nggo'o gi, tangkurti. Co ne apa, inti ne ngajin. Inti ne ngajin, anggap ne sondong gi ya, gitu, kita nilor, contoh na pang, neho rapang. Ya, neho rapang. Neho rapang. Jadi ya, hitu yo, ite, aya guru ta olon ngapa ho. Pande na acar nau wase hunu gitu. Iyo, jangan sama. Bueso. Tetia. Anak koe oti manuk kole te, harus ata mengerti koe kole. Neka nggopa ya, mai te. Ne ma lihat tinta, musi mai harus ko bolo mai. Olo mai, ko mai. Kritik kan bisa dite hio tengko, gara-gara tia. Neka tia, so sopan. Mai kita bolo mai gitu. Hitu, hitu keta meng duan telu tuan, agu bersakra, agu pangasan guru hitu meng patu tengko. Tei bolo mai kita sopan gitu. Neka ya nuhu tei cebak. Tei manuk itu sopan, cau dia lebe wa'in gitu ya. Ti ne hia panu wa'in, udah cau. Itu, wase. So inti apa? Jadi intinya ya. Aite ai olon yo. Pertama gitu. Tai ni ani salang, tara colaing manuk bakok. Iyo. Guru denge leme empo. Iyo. Aya tombo apa po baka. Guru denge leme empo, eta na ta ngaso. Wana ta cucu ine wata rona, one me keluarga mise, misal beo da syukur haju umpama. Iyo. Dengel. Iyo. Aya cewen ite te Mori. Kongan kolong bakok dahami, tura bako tuka nas bakok nai, guru ta ngasanga pujut mu'u ite te Mori, saka cangkem bau pacu. Kongan kolong bakok. Ai dahami dup lipur ne leso ho'o kut pande acar na oba sewu. De ngasang pula gualu. Gurut ma tegi kali uwa gula, bok leso, jari tai dia diang. Porong mose koe dise Mori agu me empo itu. Teing koe leme ngasang depal senang de bele mose dise. Neka koe ronggo do'ong sise, one kawe salang hang da nang bara wengko weki. Neka ya kepe we'es. Porong me lakos neho palong, ne kawe neho pale. Hitu ca kaing agu idik one manuk ke pande acar na wase pula gualu. Tombo kole ca tartomo ne manuk bakok. Porong ai nggerce'e paran dise haju. Nggersina paran sanga dise watu. Dise biot watu. Porong ole pande nai anggit. Pande ya tuka cama. Neka tuka dio kole. Neka koas ne kota ne koas ne. Neka nai ramang bali, neka ya tuka ramang sua. Raun neho ajo. Raun neho ajo mose koe, cawi neho wua. Bokok neho nol. Uwa neho luca, mengga neho regang, kowel neho to'i. Gitu. Porong kimpur neho kiwung, cimang neho rimang, rimang tuak rana. Porong mose dise kali, wake celeng nggerwa, saung bembang nggereta. Wiko le ulu kali, jengok lau wai. Cirang neho rimang. Cimang no rima, rimang tuak rana. Itu wujud tau nea tegi. Intia. Porong neka manga sise ngasanga tewi weki. Neka manga sise ngasanga kotok longo. Neka manga ngasanga mejeng hese, ngonde hole, pedeng benel, wece lengge, tadu le raung, gitu. Neka manga ngasang go sise rucuk ke guringa. Porong mbolek loke, baca tara, nese deke ke lembak ranga. Itu tombo nea. Nah, poronga isi cua. Porong ne kawe dise kali kete api, tela galang. Kembus wae lebo, kalako wara cipo. Poronga paeng seda wase ita satamila. Porong ne kemata naang ne kaya bambo cako. Neka condas potang tadang segala. Tekal benda kali pating dani. Porong tegi kali uwa gula, bok lesos, langkas ntala wayang gula. Hitu tegi. Latang ta wetu anak bara dise, porong tegi beka agu buar. Tegi ngasang borek cala bocel, ta'i cala wa'i. Porong ne hulaing sili tacik, ntala eta awang. Tegi. Lor ngerolo. Lor ngerolo, cingger sili. Sili-sili cingkul, sili-sili lisi. Pepeang wela, pepeang engkang. Tolo cakal, gitu. Na wawan, wawan na. Itu koe iti no itu bagal. Nah, jadi itu. Latang ta kaing apa di? Kaing apa gitu. Porong hitu sede apa nipi ga, kando nipi da. Ai poli Mori yo. Nipi ara manga ngasang nipi tana wie one nengkung pande ngasang pula galo dami. Ole manga ngasang paki kina, paki la, ala ria ta'a, geok latung tana wie, cakit ite tana wie. Poto haju curlo. Nipi situ lami kaing widi. One wae se laut ta, one leso sa. Jojong dulu. Jojong ne gongsi. Goli ne toni, capu ne hunapus. Itu kosot nipi. Ngong hitu segera, itu tadaat, nda. Oh, mi kalau tadaat namanya apa? One bagal nih gitu. Oh, iya, harus nih. Itu sumpah ngong, gak apa-apa. Walaupun te toto urat, nani hitu kita main. Ya itu tombo ata daat manuk gitu, Pak. Ngong hitu segede kaing, hitu segede ini. Hitu segede tombo ngontor teko gitu. Pau te patu. Pecing one pening, one manuk, gitu. Pecing one pening, tura one urat. Pecing one pening, tura one urat. Rorang gi mbolot ngasang urat manuk. Tekon totong, lonto tobong makan babajang. De, somba. Memang talopo de talopo. Itar tengah suar te tinggi veteran. Beli te ti Mori. Ata ya cira agu jari. Ata kuasa, awang eta tana wa, pu cole tacik sili. Ami anak wita biang de tana. Mori lo ite. Manuk keta ada kut acer nao, wase wunut. Tegi idik dami bo senget de tu pingas. Manuk keta ya ada ke cika tina bagal ka batu. Rani cekendeng keta ngasang jaja mun manuk. Kose ube peang. Rabi. Eh, kemana kau? Iyo, kemana? Beli. Daran de kan, itu dulu. Oh, harus bisa nana, nana gua henu ga. Ini baik, ini ya, baik ya, baik nana. Aceng, baik banang, gitu. Banang, eh? Baik banang. Banang tahu? Banang taung henu, nana. Aya, baik ya, hitung. Mana vepung, vamain, na? Vamain, kok betul maya, udah buku. Sama nunggu anak kutek. Apa ngasang? Stempel, gitu. Stempel, meterai. Resmi sudah. Resmi, selesai. Tanda tangan. Selesai. Selesai. Letih pakai. Luar biasa ini. Aya, gue tudak de bo ga lagal. Poli de ring. Oh iya, Pak. Ngaji kita sih, kita mesir. Ngaji ya bengkes, petegi, bengkes. Latang ta Mori Ngaran gitu, latang di sempo. Latang lonto bongkok ini, anak somongkos itu. Begitu, luar biasa. Terima kasih, Pak, la wali dia. Berarti selesai acara ho bi. Selesai gitu. Boleh. Itu tepat-tepat. Mana itu main gaya hangge? Hangga jumi ga itu, tak dulu parga. Tak dulu pahoga. Saya rasa terima kasih banyak ke latang tu. Wali dia tiba dia mose de leke. Latang sangge nai ngalis, tuka ngengga dite, reding pecing te, toto taung sangged apa ata mopo agu molo, mopo lite, one mai tombo molo dise molo pu teki olon lite ho te. Iyo. Wali dia tiba dia mose de lek. Ngaji bengkes agu tegi latang ta ase kaen itu mu tana Manggarai na katuan kaen. Itu seboe te. Ata bae agu pecing mopo da kae David lut adak, rojok apa, Boenelu. Iyo. Rojok tombo kut dedek Boenelu gitu. Iyo. Jadi hitu sa untuk sementara urutan tata cara pisa rendang buat poli pati, poli tombo, poli reding la kaka David tu. Jadi hitu kana tengah cenga ting agu reding lami on ya. Ata ya mesen kole ya ase dakun buat talengas koen ya kae. Aya ite ho'o dedek le Mori ata ya cira agu jari. Iyo. Jadi ho'o bo adak bentuk kaeng kilo. Guru ta aman masang kaeng kilo rumah tangga. Jadi ya ho'o ga bo ga mulai pande na pula walo. Tentu manga kole ngasang peristiwa apa ga. Co ga mea loas hia. Hitu sudah dapat bo co ngasang pande manuk, na nori rengkan hio ga me manga bau wela di siang parwatuka. Sampai dengan kematian itu manusia. Maka ta, akan waktu tertentu, ya. Maka ta apa? Hitu kira olor apa? Ya, ho dia ngasang pung pisik tadi. Pung pisik, jadi ya hitu kira ngerolor to, tombo lor la tombo so aya lor itu. Dia bo tadak itu, jadi ya misang nai le pucung biang ranga mesi bek penong cenggong ke legak. Jang tuku ko ya, tendeng tuku mesa ya. Kali ya, ite ko do cama, ata ya, nipi sulimpa, do bae agu pecing ite. Duta adat Manggarai ho. Jadi ya, untuk kut pati honde ite ya, ho kasih apa, atau perlu apa. Mari dia, terima kasih banyak.